Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, yonˍ ve chaw hui awˬ pon awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve Maˍkuˆ 9 maˬ ka neˉ 23. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Te hpehꞈ ve k'o tehꞈ nawˬ k'oˆ ve laˇ? Yonˍ ve chaw hui awˬ pon awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍkuˆ 11 ka neˉ 22 leh 23 awˬ hk'aw lo teˇ taw kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ loˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yonˍ leh nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te ve k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ tawˆ e leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ca ceh loꞈ e loˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ pon hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ loˬ. Oˇ hk'e yonˍ ve k'o, nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ 1 ka neˉ 6, Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ-oꞈ. Nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ te. Awˬ lawn k'o, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te ve chaw lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ mvuhˇ haw meuˆ leh g'uiˬ baˆ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ ti miˬ hk'oˆ k'ai kuiˬ yaꞈ k'awꞈ k'aˉ lo hk'awꞈ pui teˇ maˬ htaꞈ g'a taˆ e ve ceˇ, gaˬ taˆ teˇ maˬ g'a taˆ e cawˇ ve. Hk'e te leh, chaw chi hpaˇ chi bon lawˬ k'o hk'e hk'aw kaꞈ jiˆ k'ai g'a-oˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve pa taw, yawˇ teˇ nyi le taˆ chehˇ ve gaˬ taˆ chi teˇ maˬ mehˇ la tuˬ, hk'aw chi teˇ maˬ mehˇ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ hpeuꞈ haˉ bon lawˬ htaˇ kaꞈ leh awˬ hk'e, yaꞈ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw chi teˇ shiˍ mehˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh awˬ hk'e G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ceˇ, gaˬ taˆ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon naˇ. Hk'e te leh, mvuhˇ hpeuꞈ haˉ tcuh a te htaˇ bon chi hk'e lawˬ-a ve ceˇ, gaˬ taˆ chi ve htaꞈ a ciˉ mehˇ tcuh laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ-a ve. Hk'e te leh, mvuhˇ shawˉ tu a leh awˬ chi awˬ te ca leh awˬ hk'e, yawˇ heh hk'oˆ k'awꞈ k'ai kuiˬ yaꞈ k'awꞈ k'aˉ-oˬ, gaˬ taˆ oˇ ve teˇ maˬ mehˇ naˬ maˇ mehˇ naˬ ve a shiˍ gaˇ ve pa taw, awˬ pa awˬ yaˇ chaw hiˉ daꞈ hiˉ te lawˬ laˬ ve ceˇ, yaꞈ k'aw chaꞈ gaˬ la leh yawˇ bon lawˬ ve hk'aw ve teˇ shiˍ chaw maˇ mehˇ lawˬ ceˇ. Maˇ mehˇ ve a g'a mawˬ leh k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve, Ngaˬ teˇ k'o a mehˇ aˉ kaꞈ, bon lawˬ htaˇ kaꞈ maˇ mehˇ hehˉ dawˇ ve, yehˬ maˇ mehˇ ve yoˬ lawˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve chaw hk'e, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ te k'oˆ ve, lawˬ ve hk'e leh g'a tuˬ yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw zuhꞈ, oˇ hk'e dawˇ a leh lawˬ tehꞈ k'oˆ a ve law le. Hk'e te k'o, bon lawˬ leh hk'aw jiˆ tawˆ e ve awˬ lawn teˇ maˬ Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. AD 979 hk'awꞈ, Yeˍsuˆ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ chi ve awˬ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, liꞈ shiˍ paˍ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ laiˉ ceuˬ ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpoˆ taˍ leh, awˬ lawn teˇ maˬ maˬ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e tawˇ g'awˬ daꞈ tcuh ve ceˇ. Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ-oˬ, teˇ nyi hk'e gaˬ leh Hkriꞈ yaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e, bon lawˬ k'o hk'aw jiˆ tawˆ e g'a-oˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na jiˆ tawˆ e g'a tehˬ tehˬ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ chi teˇ hpaˍ jiˆ tawˆ e g'a ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ piˇ a leh, hk'e te k'o, nawˬ hui bon lawˬ leh hk'aw jiˆ tawˆ e g'a-oˬ k'oˆ leh bvuhꞈ ve pa taw, coˇ nyi Moˍkehˆtanˍ k'oˆ ve hk'aw coˇ ve htaꞈ nawˬ hui bon lawˬ leh awˬ hk'e haˆ jiˆ tawˆ e a nyi k'oˆ piˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ chi le, oˇ hk'e k'oˆ piˇ a htaˇ, bon yaˇ chi teˇ moˍ chaw, Oˇ, ngaˬ hui bon lawˬ leh hk'aw coˇ ve maˇ jiˆ tawˆ e la k'o, ngaˬ hui awˬ meh luˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve chi maˇ cawˇ ve htaꞈ shu shiˍ tuˬ yoˬ. Hk'e dawˇ g'a ve ceˇ, hoˉ teˇ hpaˍ hk'e te leh jawˇmawˇ lonˉ geh a hkaw aˬ lawˬ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, hk'aw coˇ ve ngaˬ hui bon lawˬ leh jiˆ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ 3 nyi peꞈ laꞈ k'oˆ leh lawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ shehˆ nyi awˬ yanˇ tiˍ piˇ a ve, shehˆ nyi htaˇ bon lawˬ leh hk'aw jiˆ tawˆ tuˬ ve k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ chi htaꞈ k'awꞈ la leh awˬ yawˇ awˬ moˍ yaˇ kuˬ hpawnˬ leh awˬ hk'e awˬ lawn chi teˇ maˬ k'aoˍ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw bon lawˬ k'o hk'aw kaꞈ jiˆ tawˆ e g'a-oˬ tehꞈ bvuhꞈ ve pa taw, jawˇmawˇ lonˉ awˬ hk'e yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ leh nyi mawˬ ve hk'aw teˇ maˬ htaꞈ bon lawˬ leh jiˆ tawˆ e tuˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh la ve, ngaˬ hui kaꞈ jiˆ tawˆ e g'a ve yoˬ k'oˆ piˇ a ve pa taw, hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh awˬ moˍ yaˇ chi maˬ g'a kuˬ hpawnˬ leh dawˇ hk'aˇ lawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ chi kaꞈ. Hk'e te leh chi hk'e dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ leh bon lawˬ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo Catholic, Orthodox lehˬ, Orthodox k'oˆ ve bon moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ chi a, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve ceˇ. Nawˬ hui bon lawˬ leh hk'aw jiˆ tawˆ e g'a tuˬ ve awˬ pon, saˍ maˆ mehˆ ve hpaˇ teˇ g'aˇ mehˆ teˇ paˉ ceh cawˬ ve, teˇ paˉ mehˆ cuˉ a ve, oˇ ve hpaˇ htaꞈ g'aꞈ caˍ leh bon lawˬ tcuh k'oˆ la ve ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi a, Orthodox ve saˍ laꞈ lonˉ, aˍbaˆ mehˆ ve chi hpaˇ htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ la leh awˬ hk'e saˍ laꞈ lonˉ chi kaꞈ yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ a leh awˬ hk'e, saˍ maˆ mehˆ ve mehˆ teˇ paˉ cawˬ ve, teˇ paˉ mehˆ cuˉ a ve, chi hpaˇ g'aꞈ caˍ k'ai ve chaw awˬ hk'e, yaꞈ k'aw lonˉ paˆ mui leh awˬ hk'e, shu ve hkuiˉ nuˆ luˬ a ve tawˇ kuiˬ piˇ leh, hkuiˉ nuˆ maˇ cawˬ paˍ k'o awˬ hk'e hkui sheh tehˆ leh, hkuiˉ nuˆ tawˇ haw leh chehˇ ve teˇ g'aˇ law ceˇ, saˍ maˆ mehˆ ve chi hpaˇ chaw. Hk'e k'o yawˇ mehˆ cuˉ ve awˬ lawn chaw hk'e, teˇ nyi htaˇ Eˇjiˇtuꞈ maˬ yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yawˇ geh hkuiˉ nuˆ ca tehˆ tawˆ la leh, yawˇ ve hkui sheh a yuˬ leh awˬ hk'e yawˇ hkuiˉ nuˆ tawˇ tuˬ ve tehˆ tuˬ ve yuˬ leh tehˆ nyi ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hkui sheh daꞈ jaˇ leh awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ leh hpfuhˇ e nuˇ e te k'o, yawˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ leh yawˇ a chiˇ nyi htaˇ daꞈ jaˇ leh yawˇ nyi ma hk'aw hk'awˇ faˍ ve k'oˆ leh laˬ awˬ hk'aw k'o sheˉ lai ve naˉ yaˇ miˇ chi a. Hk'e te leh yawˇ nyi ma awˬ hk'aw yaˇ miˇ chi ve a haˉ chawˇ te ve k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw oˇ hk'e le, mehˆ shiˍ nyi leh haˉ nyi ma hk'aw pehˆ ve tzuhˆ ve nyi ma tawˆ la ve. Hk'e te leh saˍ maˆ chaw yawˇ Liꞈ hpu kaꞈ shiˍ a ve pa taw, yawˇ mehˆ shiˍ yaˇ miˇ chi a nyi leh haˉ chawˇ te la ve dawˇ leh awˬ hk'e yawˇ hkuiˉ nuˆ tawˇ chehˇ ve g'oꞈ lonˉ yuˬ leh yawˇ mehˆ shiˍ teˇ paˉ juˆ peˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e te juˆ peˆ a leh yaˇ miˇ ma chi kaꞈ yawˇ mehˆ hk'oˆ a te ve pa taw kawˆ jaˇ leh oˇ ve te a leh awˬ pawˆ hpawehˬ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma chi a pa taw, yaˇ miˇ ma chi a pa taw saˍ maˆ chaw mehˆ cuˉ a ve law ceˇ. Yawˇ ve awˬ lawn pa vaꞈ awˬ g'aꞈ na htaˇ leh, hk'e te leh saˍ maˆ mawˬ leh, Saˍ maˆ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ htaꞈ loˍ ve k'oˆ piˇ ve ceˇ. Saˍ maˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tcuh la gaˇ le? Ngaˬ htaꞈ shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ lonˉ geh k'ai leh awˬ hk'e hk'aw jiˆ tawˆ e tuˬ ve bon g'a lawˬ cawˇ ve hk'e k'o, hk'aw ve jiˆ tawˆ e tuˬ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu awˬ hk'e nawˬ htaꞈ caˍ leh bon lawˬ tcuh tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ piˇ a leh, saˍ maˆ chaw awˬ hk'e, Oˇ htoˇ, ngaˬ hk'e chaw luˬ kuiˇ teˇ g'aˇ, teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ kanˇ paˆ cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, hkuiˉ nuˆ tawˇ haw leh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh bon lawˬ leh awˬ hk'aw jiˆ tawˆ e tuˬ te g'a tuˬ ve le? Ngaˬ lehˬ te maˇ g'a mehˍ. Oˇ ve saˍ maˆ chi, yaꞈ hk'aˇ yawˇ a awˬ g'aˇ piˇ paˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ awˬ naꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ htaꞈ te tcuh k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ loˍ ve, bon lawˬ la tuˬ loˍ ve, hk'aw jiˆ tawˆ e tuˬ k'oˆ piˇ a leh, chi hk'e yoˬ k'o, ngaˬ ceh tiˉ bon taˇ lawˬ tcuh la ceˇ. Ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ te leh awˬ hk'e lawˬ a. Hk'e k'o ngaˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ taˇ huˉ tcuh la ceˇ. Ngaˬ awˬ hk'e awˬ k'awˇ ji awˬ huˉ a, nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ huˉ leh, shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o awˬ hk'e jawˇmawˇ lonˉ g'uˇ suhˍ, chaw chi ma g'uˇ suhˍ huˉ a leh awˬ hk'e hk'aw jiˆ tawˆ e tuˬ ve bon lawˬ a k'oˆ leh, saˍ maˆ chaw oˇ hk'e k'oˆ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh, saˍ maˆ ca g'a peuˬ ve pa taw, shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e, jawˇmawˇ lonˉ geh k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ hui k'ai htaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'awꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, laꞈ ka ha te leh taˆ k'ai ve ceˇ. Suhˆ te leh laꞈ ka awˬ ha te leh taˆ k'ai ve. Hk'e te leh, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ leh hk'aw jiˆ tuˬ ve awˬ nyi tiˍ ve gaˬ la ve pa taw, Yuˇdaꞈ awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ moˍ teˇ huˉ tcuh, hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ peuˬ ve kaꞈ teˇ moˍ, hk'e k'o, jawˇmawˇ lonˉ yawˇ hui mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ kaꞈ teˇ moˍ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ teˇ moˍ te leh awˬ moˍ moˍ teˇ huˉ lehˬ nyi a ve ceˇ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ leh hk'aw jiˆ tawˆ e tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, laꞈ ka htaꞈ teˇ geh te leh teˇ nyiˇ shehˆ te leh chiˇ shiˍ leh bon lawˬ ve ceˇ. Awˬ moˍ lonˉ te leh duiˆ shaˉ te bon lawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ chaw. Oˇ hk'e te leh, laꞈ ka chiˇ shiˍ chiˇ shiˍ leh bon chehˇ pawˆ lawˬ laˇ ve sha gaˬ leh, miˬ heˆ a la ve ceˇ ma teˇ pawˆ lehˬ. Miˬ heˆ a la leh teˇ pawˆ lehˬ, hk'aw cawˇ ve kaꞈ, awˬ a awˬ a nawˬ na nawˬ na te a la ve ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ chehˇ a ve miˬguiˬ kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ chehˇ a ve awˬ hawˉ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ bvuhꞈ e nawˬ na nawˬ na te a la ve. Hk'e te leh, hpoˆ nyi a ve awˬ yanˇ hk'aw chi ve awˬ hk'e, awˬ meh awˬ meh cheˆ tawˆ leh jiˇ liˆ jiˇ liˆ te leh, oˇ hk'awꞈ bawˬ ce lo a la ve. Oˇ htaˇ gaˬ leh jawˇmawˇ lonˉ kuˬ heuˆ a la ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui bon lawˬ ve haꞈ jehˇ loˬ. A ma teˇ hkui ngaˬ hui ve kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ kaꞈ paˆ pui yuˬ meh k'oˆ a la ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ a leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ na kaꞈ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui nawˬ hkawˇ a na ve yoˬ. Nawˬ leh jehˇ k'oˆ k'o ngaˬ hui jehˇ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ piˇ leh bon lawˬ ve jehˇ sheˍ leh, awˬ hk'e hk'aw jiˆ tawˆ e ve haꞈ, awˬ moˍ lonˉ k'ai leh ca taˆ nyi ve ceˇ. Hk'aw pui jiˆ tawˆ e a ve haꞈ, hk'e te hk'aw pui jiˆ tawˆ e ve haꞈ, hpoˆ nyi peuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ lonˉ, nawˬ a hkaw-anˬ peꞈ la k'o, hk'aw jiˆ tawˆ e ve awˬ te chi htaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ lonˉ te teh gaˇ jaˇ. Nawˬ a hkaw-anˬ peꞈ la k'oˆ piˇ a leh, jawˇmawˇ lonˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Haˆ teˇ haˆ teˇ, nawˬ hui hpu maˇ lawꞈ leh maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ ve laˇ htaꞈ baˆ ve hpu cawˬ chi ve yuˬ leh haˆ teˇ, hk'e k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a hkaw-anˬ peꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e awˬ ti oˇ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ chehˇ maˍ te g'a lawˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ na htaw htiˇ-oˬ k'oˆ ve le, kaˍ baˍ lehˆ hk'aˬ yeˉ dehˬ teˇ hpaˍ ca guiˇ k'ai htaˇ, oˇ kaˬ lo haˉ pui baˆ lonˉ teˇ maˬ te a leh awˬ hk'e, liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ a lawˬ ceˇ. Awˬ te chi teˇ kaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ leh hk'aw jiˆ tawˆ e a ve, awˬ te awˬ hk'aw bon yehˬ te teh taˍ ve k'oˆ leh bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve. Hk'e k'o, oˇ kaˬ lo bon lawˬ chehˇ ve chaw, a laˬ hk'e hkawꞈ meuˍ suhˍ meuˍ g'a hk'e bon lawˬ chehˇ lawˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ guiˇ toˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'ai leh mawˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha htawnˍ veu laˇ leh, liꞈ sha taˇ te tawˆ la ve pa taw, ngaˬ kaꞈ liꞈ chi htaꞈ g'a g'aw cawˇ leh awˬ hk'e bvuhꞈ keu taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi awˬ hk'e, maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ, bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ na g'a tuˬ shiˍ tuˬ loˍ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ ve law k'o, awˬ hk'e chaw yaˇ teˇ maˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha chaw yawˇ ka tiꞈ g'a te awˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ na yuˬ leh te laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui kaꞈ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ, g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh bon lawˬ tuˬ htaꞈ g'a piˇ laˇ ve yoˬ meh. Lehˬ, nyi ma teˇ maˬ chi ve kaꞈ ngaˬ hui maꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ yoˬ meh le. Maꞈ yaˇ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve maꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ chi hpaˇ awˬ hk'e bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ maˇ dawˬ maˇ caˇ ceˇ, tzuhˬ maˇ dawˬ, shuˉ kaꞈ maˇ dawˬ ve naˉ. Hk'e k'o, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu g'aw leh G'uiˬsha bon lawˬ ve maꞈ yaˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, hk'e k'o, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ k'o bon yaˇ maˇ heˆ. Hk'e k'o, yawˇ Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ teˇ te k'o, awˬ hk'e awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ piˇ te piˇ ve g'a hkanˍ ve ceˇ laiˉ pawˆ. Hk'e k'o, yawˇ ve maꞈ poˍ kaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ naˬ maˇ na taweh k'oˆ guiˇ te guiˇ kaꞈ, taˇ te kaꞈ maˇ k'oˆ ceˇ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi gaˬ leh yawˇ ve maꞈ poˍ chi awˬ hk'e bon yaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, maꞈ poˍ lo, maꞈ poˍ chi awˬ hk'e ka chaw laꞈ sheh teˇ maˬ yuˬ shi a leh maꞈ yaˇ bon yaˇ k'oˆ piˇ ve, Heh, nawˬ ngaˬ ve shawˉ laꞈ sheh chi yuˬ leh mawˇ jeˬ kaˇ mawˇ kaꞈ cawˬ ve mawˇ ve g'aꞈ leh oˇ nuˬ suhˉ cehˬ hawˉ ca g'aꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Maꞈ poˍ yawˇ ve kaˇ g'aꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, kaˇ chaw hk'e jiˆ kaˇ k'oˆ ve le. Jiˆ kaˇ-oˬ, ca g'aꞈ leh oˇ ca tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve. Hk'e k'o maꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ ve awˬ hoˉ a k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ kaˇ maˇ g'aꞈ jaw k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ kaˇ maˇ g'aꞈ jaw kaꞈ nawˬ k'oˆ ve, nawˬ ve G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve, nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'aꞈ tehꞈ maˇ te maˇ te g'a-e. Oˇ leh maꞈ poˍ chi kaꞈ yawˇ a chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh maꞈ yaˇ chi kaꞈ yawˇ ve maꞈ poˍ geh shawˉ laꞈ sheh yuˬ leh ka yeˬ miˉ hpaw leh awˬ hk'e mui chi leh bon lawˬ ve ceˇ. Bon lawˬ peuˬ leh ka chaw caꞈ keu leh, tuˉ a la ve chaw ka chi htuꞈ ve tuˉ a la ve, tuˉ a la leh g'aꞈ leh oˇ suhˉ cehˬ hkuiˉ pawˍ maꞈ poˍ lonˉ g'aꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ k'o g'aꞈ tehꞈ leh ka yeˬ miˉ hoˆ a leh yaꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ la htaˇ kaꞈ leh yawˇ chaw maꞈ yaˇ leh maꞈ poˍ teˇ hpaˍ nyi a htaˇ, hawˬ paˍ k'o hawˬ chehˇ law ceˇ. Yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve, yawˇ chaw teˇ hpaˍ ve mehˆ hpfuhˇ nyi a htaˇ hawˬ paˍ k'o hawˬ leh a jaˇ ve. Hk'e te leh, A ma te leh nawˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ leh maꞈ yaˇ chi ve k'awꞈ na ve ceˇ yawˇ chaw teˇ g'aˇ. Hk'e te leh maꞈ poˍ chi awˬ hk'e yawˇ ve ka chaw yuˬ leh yawˇ kaˇ g'aꞈ tehꞈ a kuiˬ awˬ hk'aw shiˍ k'ai ve ceˇ. Shiˍ k'ai leh kaˇ oˇ ve oˉ k'oˍ hoˉ a ve yehˬ a laˇ ve chaw, kaˇ oˉ k'oˍ hk'aw ve caꞈ hk'eu le, Eˇjiˍ k'oˆ ve oˇ ve maˇ cawˬ ve law ceˇ kaˇ luˬ kuiˉ. Nehˬ, naˍ maˇ g'aꞈ keu maˇ g'a ve caꞈ hk'eu maˇ cawˬ cawˬ k'oˍ paˍ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw hpaw leh awˬ hk'e tuˉ a la ve cawˬ kaˇ oˇ ve toˆ leh g'aꞈ k'ai leh oˇ teh g'a ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw maꞈ poˍ aꞈ taˍ leh maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ lehˬ bon yaˇ chi teˇ g'aˇ a jaˇ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Nawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui kaꞈ oˉ k'oˍ pui kaꞈ jaˇ, hk'aˬ hk'e te leh oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh awˬ hk'e maꞈ yaˇ chi htaꞈ k'oˆ hpuˆ na ve ceˇ yawˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw hk'e shu chi ma ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a tuˬ yoˬ, g'a tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hpehꞈ maˇ g'a taˍ dawˇ a ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ geh bon lawˬ k'o hk'e te hpehꞈ piˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve naˆ awˬ lawn chi teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ kaꞈ le, kaˇ oˉ k'oˍ hk'aw caꞈ hk'eu maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ nawˬ tuˉ leh g'aꞈ k'ai g'a ve chaw, G'uiˬsha te ve maˇ heˆ k'o chaw yaˇ ca te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ hk'e k'oˆ piˇ jaw ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw, chaw yaˇ te maˇ g'a ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o Maˍriˆ kaꞈ yawˇ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ kaꞈ yaˇ g'a hu g'a paw tuˬ ve mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'oˆ piˇ a htaˇ, Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ le na htaˇ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o hk'e Aˍbraˍhanˍ yaˇ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Nawˬ miˇ ma nehˉ hk'awꞈ k'o yaˇ teˇ g'aˇ g'a paw la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ a htaˇ, awˬ miˇ ma Saˍraˆ chi awˬ hk'e hk'awˇ g'uiˬ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o Saˍraˆ hk'awˇ g'uiˬ ve a kaꞈ mvuhˇ naw tcuh yaˇ chaw mawˇ a shiˍ a ve pa taw, Aˬ htoꞈ ma te g'uiˬ ve le na htaˇ Saˍraˆ cawˬ kawˆ leh, Ngaˬ maˇ g'uiˬ k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ. Aˍbraˍhanˍ teˇ caˆ kaꞈ mvuhˇ naw tcuh yaˇ oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve hk'e, nehˉ hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Iˉcaˆ htaꞈ hu leh paw la ve yoˬ. Saˍraˆ ve a shaꞈ k'o 90 hk'awꞈ gaˬ awˬ naˇ, Aˍbraˍhanˍ k'o 100 hk'awꞈ gaˬ awˬ, mawˇ jaˇ awˬ kaꞈ yaˇ k'awˆ cawˬ la g'a ve. Hk'e k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chaw hk'e chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ leh hk'a gaˬ lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ g'a piˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve law k'o, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ te g'a ve te puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui kaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh, Liꞈ hpu chi teˇ taw mvuhˇ taw htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ leh, awˬ g'a piˇ la ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le na taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.